Nomasewalpoyowa tlen techtlakakiliaj. Ajsitok ipan ni totlaltipak se yankuik kokolistli tlen tikilwiaj ika nawatlajtoli kuayawalkokoliskayotl uan ika kaxtekatlajtoli coronavirus, tlen miyaki tomasewalpoyowa kinmiktijtok ipan nochi ni totlaltipak. Yeka, kiijtowaj tepajtiani uan tlanawatiani ma tojuanti timokawaka ne tokalijtik uan kino axkana no titeuantise. Nojkia, moneki tikonkilkawase se tlalochpa ni tlajpaloli ika toma, ika tlatzopontli uan nawajtli. Tlan titlatlasi uan tiajkuixiwi, moneki xitekiwi ni moajkol. Tlan ta timomachilia titotonia, tiyakatzompiliwi, titlatlasi uan mitzkokowa motzonteko, xia kampa itztokej tlapajtiani ne kaltlapajtiloyan. Nama nojkia moneki ajachika timomajtekis ika atl uan xapo. Amo xichiwas tlanechikoli, yon axkana titeuantis kampa mochiwa tlanechikoli. Uan nojkia, tlan tias kanajya timotlakowiti, welis timotlainamiti, ximoketza ipan nopa pamitl tlen kichiwa se mapeli tlen uajkapa iuajkaya tlen se mowampo. Nama nojkia ni tlamachtilistli mochiwas seyok tlamantli. Ax momachtiani axkana yase kaltlamachtiloyan. Moneki ta, ken titetata, titenana, tikinpalewis momachtiani ipan ni yankuik tlamachtilistli kampa tlamachtiani san kimoyawase ika teposmekatl ni tlamantli tlen kichiwas mokone ne mokalijtik. Tlan ta tijneki timomalwis uan tikinmalwis momasewalpoyowa, amo xikisa ken weli. Ximokawa ne mokalijtik. Tlan tikisa, xitekiwi tlake ika timopikis ipan moyakatzol uan mokamak. Ijkino, axkana onkas ni kokolistli uan kuali tiitztose. Ni se tlayolmelauali tlen ajkia kiyekana ni tlanawatili ipan ni tomexkotlali. Xiitztoka ika kuali.